Kalahngan, kalahngan en kupwur koarusie mehlel ni soutik en rahnwet. Kasukuhl en soutik en rahnwet de mahsen en Koht en rahnwet. A keieu, I men pil patehngete sakaradahn wahu kan me pil tiengehr. Wauneki mehlel Samatail Koht pwehki sapwellime kupwur kalahngan, kupwur limpoak, me sansal mehlel pohn emenemen kitail me kahrekiong atail kak en momour leledo rahnwet. Amen. So I kamehlele me kandehn sang ni pein atail kak, pein atail kehlail me kahrekiong atail momour, ahpw sang ni kalahngan en Kauno me kahrekiong komwi oh ngehi atail wie momour leledo mehlel nan kuloak wet. So Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Seremaia 29 iretikitik 11, pil ehu kataman kihong kitail me Kauno kelehpw me mwahngih pilahn oh koasoandi ong atail mour. Koasoandi en kapaiada, ahpw kandehn en kahpwalehla. So I kapingki ni soutik en rahnwet pwehki I kamehlele me ih pilahn en Koht, koasoandi en Koht ong kitail koarusie mehlel ni soutik en rahnwet de ni souwas de pil ni menseng. Sapwellime pilahn me sansal pwe kitail en kak en patpene nin duwen atail kin karonge sapwellime mahsen. Pil ni ansou wet pil men wia ahi sakaradahn wahu pahn pil doke mehlel pahpa kan, nohno kan, wauneki koarusie ni mwaren Sises. Pil ni ansou wet pil wauneki riei me pwulopwul kan, mwahnakapw, peinakapw kan koarusie mehlel soutik en rahnwet. I men pil kadehdehte ni soutik en rahnwet me I pil wiahte sapwellimen Kauno dipwisoun doadoahk, oh I pil men peki ni karakarahk pil kasik soutik en rahnwet Kauno en mahsen. So kede kasik me ngehi me pahn kihwei ahpw kilangdo oh kasik me Kauno me pahn mahsanihong komwi soutik en rahnwet. Eri I kamehlele me lesen mwohni pahn doula nan lesen men ehukihong kitail, kasukuhl me I men ehukihong kitail soutik en rahnwet. I kamehlele kasukuhl kei kitail rongorong sangehr, lesen kei kitail rongorong sangehr, keieun kasukuhl leledo soutik en aio. I kamehlele me soahng laud emenemen alehdi sang kasukuhl kan me kitail wiewia. So I kapingki mehlel mohngiong mwaterek, mohngiong en anahn, mohngiong en duhpengki me kahrehkihda atail kak wie kohkohla mwowe. So atail oaralap ni soutik en rahnwet koasoia audepen mour en souleng pweida. I pahn pil ehu kapwureiong koasoia audepen mour en souleng pweida men. De ih oaralap me I men wadohng kitail, kitail en kasukuhlki ni soutik en rahnwet, de rongorongpen ni soutik en rahnwet. Eri soahng koaros me I pahn wadohng kitail iei mahsen en Kauno. Eri I men koasoia me kasik me Kauno pahn mahsanihong komwi soutik en rahnwet. Pil ehu kapwureiong oaralapo, e koasoia audepen mour en souleng pweida. So I kamehlele kitail koarusie kitail wiahda pilipil. De kitail wiahda pilipil pwe kitail kak mweidehng Krais en kaunda atail mour. A iei kupwuren Kauno ong atail mour. Kitail en wia souleng men me pweida, de me wia souleng men me keirda, wia souleng men me kehlail. Ih kupwuren Kauno. So I kamehlele ni soutik en rahnwet me kitail pahn karongpene soahng kan me pahn pil sewese oaralap wet, iei audepen mour en souleng pweida. Eri I men koasoia ni kapwa, ih kupwuren Kauno atail mour en souleng en dehr duwehte, ahpw atail mour en souleng en keirda, atail mour en souleng en kak en pweida. So I kamehlele me kitail mehn Pohnpei, de mehn Pohnpei, kitail pil peren padok dipwisou, wahn tuhke. So ni ansou me kohla padok wahn tuhke ieu, ih me kita kasik sang ni dahme kita ketieu en keirda. Amen. So ih me Kauno Koht kupwurki rehn komwi oh ngehi ni atail pilipil wet, mweidehng ih kaunda atail mour. A ih me pil kupwurki rehn komwi oh ngehi, kita en dehr duduwehte, ahpw kita en wia kekeirda. Amen. Eri soahng 10 me I men wadohng kitail, sewesehkin kitail, de sewesehk oaralap en soutik en rahnwet me koasoia audepen mour en soul pweida. Soahng eisek me wadohng kitail soutik en rahnwet. Keieu, e koasoia, mwahngiala omw komour. Mwahngiala omw komour. Iren, kitail kak kilang nan keriaun Korint 13, iretikitik limau. Keriaun Korint, iralaud 13, iretikitik limau. Ni ansou wet, keriaun Piter, iralaud ehu, iretikitik 12 lel 15. Oh Pilipai, iralaud siluh, iretikitik ehu. I men peki en ntingihdi iren pwuhngka pwon, de I sohte pahn wadek pwon pwe ma I pahn wadek pwon, a pahn pil mala atail. Eri I men peki en ntingihdi iren pwuhngka oh I pahn wadehng kitail nan Pilipai. Nan Pilipai siluh, ehu. I pahn pil kapwaiaiong nan keieu Korint 13, limau. Iralaud 13, iretikitik limau. Keriaun Piter, iralaud ehu, iretikitik 12 lel 15. Oh Pilipai, iralaud siluh, iretikitik ehu. I pahn wadek atail Pilipai. Pilipai siluh, iretikitik ehu, e koasoia, riei ko, kaimwiseklahn ei koasoi kumwail en pereperen ni amwail mihmihong Kauno. E sohte kedirepw ong ei pahn pwurehng dahme I ntingihdier mahs, pwe e pahn pwurehng kumwail mour. Amen. So Pohl koasoiaiong irail mehn Pilipai nan ansou, pil ehu katikat en kihong irail nan dahme re piladahr, ren pereperen oh tamataman, ren kak taman dahme re piladahr. E koasoia me, e nda, kumwail pereperen ni amwail mihmihong Kauno. Kitail en pereperen dahme kitail tapiadahr. So I kamehlele ni ansou me mweidehng Kauno, kita diar mour. Kita mweidehng Krais en kaunda atail mour, kita diar mour. Ih me nan keieu e koasoia kita en tangatang, de kita en mwahngiala atail komour. So Krais pein kadehde kitail nan Sohn 14 me ih me mehlel oh ih me mour. Sohte me kak kohla rehn sahm ma sohte Krais. Eri ni ansou me kita piladahr, kita en mweidehng Krais en kaunda atail mour, a ih me Pohl pil katikat en kihong komwi oh ngehi rahnwet. Kita en pereperenki dahme kita piladahr. Tangatang lel, kolokol dahme kita piladahr. Eri e kesempwal me ong emenemen kitail me soutik en rahnwet, pwe kita en kak wia souleng me pweida de kohkohwei mwo, kita anahne katengehdiong komour wet, iei Krais. Kolokol Krais nan atail mour. Dehr mweidehng Krais. Kita dehr pil ehu sohpein Krais. Pwe kita kohkohwei mwo, kita anahne Krais nan seiloak wet. Keriau, e koasoia kita en poadidiong, e koasoia keriau, poadidiong omw ansoun meleilei oh omw ansoun kapakap en kupwuren Kauno. E koasoia me kita en poadidiong atail ansoun meleilei oh kapakap en kupwuren Kauno. Pwe kita en kak kohkohwei nan seiloak wet de atail mour souleng en kak kekeirda, kita anahne kesempwal atail ansoun Kauno. Kamehlele, kita rong en keieun kasukuhl me uhdahn kesempwal mehlel ong souleng men en mie ansoun meleilei de ansou ong Kauno. So pwe ih uhdahn me kita en kak aleie atail kehl ni ansou me kita kin kohdo rehn Kauno. Eri e koasoia me kita en tengeteng nan atail ansoun meleilei oh nan atail pil ansoun kapakap. Eri e kesempwal me ong emen kitail mehlel ni soutikin rahnwet. Pwe kita en kohkohwei nan seiloak wet, atail mour souleng en duwehte lok me kohwei pwurodo, kohwei pwurodo, e wasa me nieng me wahla ie, e pahn wah. Ahpw kita en pilada atail mour souleng en kak kohkohwei mwo sang ni atail pahn pil kesempwalki atail ansou ong Kauno de atail ansoun meleilei. Ni ansou kita kin kelehla rehn Kauno, a ih ansou me kita pil kin ale kehl. Ni ansou me kita kelehpwla, kita kin ale kehl sang rehn Kauno. Kita kak kilang Sises ketido pohn sampah kasalehiong komwi oh ngehi wiepen atail pahn kak en kohkohwei nan seiloak wet. Atail mour souleng en kak en kekeirda, atail mour souleng en kak en kekehlail. Sises kasalehiong kitail wien atail pahn kak en kohkohwei, kekehlail kohwei. Sises e mie ansoun meleilei de e ansou ong Kauno. Mendahte wia Koht emen, ahpw e kesempwalki e ansou ong Kauno. Me pil ehu katamankiong komwi oh ngehi nan tepin kepikipik en aramas nan Senesis, ni ansou me Kauno wia aramas, kasalehiong kitail Pwuhk Sarawi, Kauno oh aramas kin ehupene. Mie ara ehupene. Kilang, ni ansou Kauno wia aramas, Pwuhk Sarawi kadehdehki me e kahrehdo Ihp, kahrehdo Adam. Oh ahpw wiahla kehkehlik, ni ansou me e kihla kehkehlik, Pwuhk Sarawi pil kadehdehki me ni ansou me ira pil sapeik, dahme Kauno mahsanih. Kitail kak kilang Senesis 3, iretikitik ehu kohdi, ni ansou Kauno pil ehu pwurodo pwe en pil ehu ong aramas. Pwuhk Sarawi kadehdehki me ira sohte kak patehng, ira sohte kak patehng Kauno pwehki ira sapeik en Kauno. Eri, ih me e kesempwalki mehlel ong emenemen kitail pwehki ni ansou me kita kin, de, pwe kita en kak kekehlail kohkohwei, uwen kita anahne atail ansoun meleilei pahn kupwuren Kauno. So, atail ehuong Kauno pwe kita en kak kohkohwei nin duwen kupwur. Eri e kesempwal mehlel ong emen kitail pwehki ni ansou me kita kesempwalki atail time, atail ehuong Kauno, a ih uwen atail kesiehsa Koht menet me kita wiahda. De ih uwen atail kin didier mwahu en Koht menet ong atail mour. Oh ih uwen atail kin didier ihs kita rehn Koht menet. Eri kitail kak nan Pwuhk Sarawi kadkadehdehiong kitail nan Pilipai 4, irelaud 4, tikitik 6, 7, oh Keieun Piter, irelaud 2, iretikitik 2. I pahn wadekehng nan Keieun Piter, nan Keieun Piter, irelaud 2, iretikitik 2, mahsanih, kumwail duwehla seri pwelel kan me kin ngoangki kang pilen dihdi mehlel en ni ngehn, pwe kumwail en keirda oh mourkihla. Amen. I kamehlele, pwe kitail en kak wia souleng men keirda me pweida atail ehuong Kauno. Ni ansou me kin ehuong Kauno, Kauno kin kihkihong kitail. E kin kihkihong kitail kehlail pwe kitail en kak, Kauno kin wiaudehkitail pwe kitail en kak kehlail nan mourin souleng. Ih me e karasaiong me pwe kitail kak kilang seri pwelel nan Keieun Piter 2 e kadehde me irail seri pwelel kan, re kin kang pilen dihdi pwe ren kak keirda. So, I kamehlele ma re pahn ipwidi soh kang pilen dihdi, de nimenim dihdi, re pahn me. Eri, e kesempwal mehlel ong emen kitail ni atail mweidohng Krais en kaun atail mour. Pwe ma kitail sohte pahn apwalih, kitail pahn sohte apwal, ah, atail mourin souleng e sohte pahn keirda. Ahpw ih me pahn wia, Sehdan pahn mwadki atail mour. Amen. So, I kamehlele komwi oh ngehi kitail en wia souleng me Sehdan pahn dohng. Kitail men wia souleng men Sehdan pahn sahpw. Sehdan sohte kak men keo. Eri, pwe kitail en kak wia souleng men me kehlail, kitail anahne ese. De kitail anahne kesempwalki atail ansou ong Kauno. Pwehki uwen atail keikei Kauno, a ih uwen atail wie kehkehlail. Amen. So I kamehlele kitail, ni ansou me kitail men paliwar en kehlail, de kin kitail men paliwar en pwukel, so kitail anahne exercise. Ni ansou me kitail kin exercise, kitail kak kilangada me mie keirda me kitail kak kilang. Pil ehu ka prayer pwe komwi oh ngehi kitail en kak kehlail, kitail anahne kesempwalki atail ansou ong Kauno. Atail ansou ong Kauno oh ansou kapakap. Kesiluh, e koasoi kitail en poadidiong sarawi. Pwe kitail en kak wia souleng men pweida me keirda, anahne kesempwalki atail iang sarawi. Kitail anahne poadidiong sarawi. So I kamehlele dahme e koasoiahkihki poadidiong sarawi, pwehki ma kitail kilang sarawi, kitail kohla nan sarawi, oh soh soangen kei kitail koasoia nan ihmw sarawi. Ni ansou me kitail kohla nan ihmw sarawi, kitail poadidiong nan ihmw sarawi, ih me kitail padahk, ih me kitail mahsanih kan. So ih me koasoiahkihki kitail en poadidiong sarawi. Kitail en pwesehkihong iang sarawi. Pwehki ni ansou me kitail kohla sarawi, e kin kak kehlaka atail mour. E kin kak kehlaka atail mourin souleng. So ni ansou me kitail kohla nan sarawi, oh kitail rong mahsen en Kauno, e kin pil kehlaka atail mourin souleng. Eri ih me koasoiahkihki kesiluh, pwe I en kak wia souleng men keirda me pweida, I anahne kesempwalki sarawi, poadidiong sarawi. Ma I sohte kohla nan ihmw sarawi, ahpw I anahne kesempwalki mahsen en Kauno, pwehki mahsen en Kauno me kitail kin kak keirda palingehn atail, kahrehki atail kak en kehlail. Ahpw ih me koasoiahkihki kohla nan sarawi, pwehki e kesempwal ni ansou me kitail kohla nan ihmw sarawi, pwehki kitail kohla, ih me kitail wie rong mahsen en Kauno. Kitail kohla, kitail sohte rong aramaso koasoakoasoia soangen kei, ahpw e koasoiong komwi oh ngehi mahsen en Koht, kak kehlaka atail. Eri I kamehlele me nan ansou duwehte met, ma kitail pahn kilang ihmw sarawi kan down, pwehki Sehdan wehwehki me ih wasa me komwi oh ngehi kita kin ale kehlepen palitar de kakehlakapen ata mour souleng. Soang, soang tohto me soh katepe oh open, a soang ieu kesempwal ong komwi oh ngehi, wasahn kaudok, close. Dahme kahrehda kitail kak kilang pwuhk sarawi kasale kitail nan Ipru, nan Ipru irelaud 10, iretikitik 24 lel 25. I pahn wadek, kitail mahsanih: kitail inou sawaspene kasalepen atail limpoak oh atail wiewia mwahu kan. Kitail dehr tokisang atail tihpen pokonpen duwen ekei ar kin epwehnki, a kitail nantihong kakehlaka nan kapehden emenemen, pwe duwen amwail ese rahnen Kauno en dohr. So I mehlel me wasao inenen salamwahu lel ong emenemen kitail. Ma kitail sohte pil kilang wasahn kaudok, ahpw I kamehlele Kauno wia wiepen komwi oh ngehi kita en kak en patehng pwe en kin pil kakehlaka ata mourin souleng. Ih me sukosih wasao me kitail en dehr tokisang. Kitail kak wek nan Kalesia 5, nan Kalesia 5, irelaud 5, iretikitik 9. Kalesia, nan Kalesia irelaud 5, iretikitik 9, e mahsanih, eri kitail pwangahkihda atail wiewia mwahu kan. Pwe ma kitail sohte pahn pwangahkihda, ansou leledo me kitail pahn dolung. So, e kesempwal me ong emenemen kitail. So, I kamehlele me Kauno wahda wia pwe komwi oh ngehi kita en kak en patpene, pwe kita en kak kakehlaka emenemen kitail. So, I men wiahki me ansou me kitail kin kanim sarawi, e kin pil kakehlakada atail mour souleng. Eri e kesempwal mehlel ong emenemen kitail nan patpene me kitail kin wiewia. So I kamehlele me patpene en ni soutik rahnwet, dahme kitail kin wia en nan soang me duwe met. I kapingkihong Kauno pwehki e wia me kakehlapen ata mour souleng. Ni ansou me kita rong mahsen en Kauno, e kin pil ehu kakehlakada ata mourin souleng. So ma ahi mour en souleng e kin mwurekis pengla, a ni ansou me I kin rong mahsen en Kauno, e kin pil ehu kakehlakada pwehn kohkohwei. Eri e kesempwal mehlel ong emenemen kitail me ni soutik en rahnwet. Kesempwal ni atail kin patehng aramas. So, dehr kelehpwki ata mour en souleng. Kita dehr soulengla, kita kahng patalahng wasahn kaudok kan, de kita kahng patehng souleng teikan. Ahpw ni ansou me kita mweidehng ekis en kaunda ata mour, pwe kita en kak kehl, kita anahne patehng, kita anahne patehng riatail souleng teikan, pwe en kak pil kakehlaka ata mour. Pwe ma I pahn kelehpwki ahi mour en souleng, a I pahn sohte kehlail. Emen liho koasoia nan ehu wehk en sukuhl, koasoia me atail, pwe kita en kak kehlail, de ni ansou me kitail kin kapakap, e sohte itar kita en emente. Ahpw nan kapakap e koasoia me kita pil anahne patehng meteikan pwe ni ansou me kitail kin patpene, kitail kapakap, a e kakehlakada, e kin kehlail ata kapakap. So e karasakiong me pil duwe ni ansou me kita kin kuk, kita sohte kak apwtete pwehn kol kalulada sehu. Kita anahne kolong tuwi kan en kak luluda, en kak lul kehlail. Pil Pwuhk Sarawi kadehde me emen, e pil mwahusang, pwe ma emen pahn pwidi, a emen pahn kakehlakada. De emen, ni ansou men pahn pwupwidiong nan pwoar, a emen teio pahn kak waikadahng nan pwoar. Eri ih kesempwal ni ansou me kitail patehng, patehng mehkan, patehng riatail souleng meteikan, e kin kak pilakada mouren souleng. Eri kesiluh e koasoia me pahn poadidi sarawi. Ma kitail sohte pahla nin sarawi pwe close nin sarawi, kitail pil anahne patehng irail kak kin popousang mahsen en Koht. Kitail pil anahne keikeiong, rongorong mahsen en Kauno pwe e kin kehlakada atail mour. Amen. Eri e kesempwal mehlel ong emen kitail. Sohte kin rahn atail mour souleng me kitail wia koasoia. Atail mouren souleng en kak en kehlail, en kak en kohkohwei, en kak en pweida. Ih me kitail men koasokoasoia mehlel sohte rahnwet. Eri ih koasoia me kitail sohte kak kalikalki atail mour souleng. Sohte kitail anahne sawas. Kitail anahne sawas. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, kitail kak pil pahkala ni Pwuhk Sarawi kan, Melkahka. Nan Melkahka 133, iretikitik 1, e mahsanih, ia uwen leng, ia uwen kainengamwahu en sapwellimen Koht aramas akan ar kin minimin. Glory. So, ih kesempwal ni ansou kitail kin patehng ia souleng kan, patehng wasa kaudok kan, pwehki e kin lehu kakehlada atail mour. Eri Pwuhk Sarawi pein koasokoasoia, ia uwen lingan, oh ia uwen kainengamwahu en sapwellimen Koht aramas akan ni arail kin patehng. A kitail dehr soulengla, mweidehng Krais kaunda atail mour, kitail pil kahng patehng meteikan. So kitail anahne patehng meteikan. Uwen me kitail kolokol, e straight. Kitail pil anahne me pil mihmi rehn riei, lahpw teio. Kitail pil anahne me mihmi rehn lahpw teio. Pwe atail mour souleng en kak kohkohwei, kehlail. Glory. Kalimau, kapaiu, e koasoia me momourki mour me audaudki Ngehn Sarawi. So atail mour en kak en pweida, kitail anahne momour Ngehn Sarawi, kitail anahne mweidehng Ngehn Sarawi en kakaun de kaukaweid atail mour. Pwe kitail en wia souleng men me pweida, kitail anahne mweidehng Ngehn Sarawi en kaun atail mour. Ngehn Sarawi men kaweid atail momour. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Episos, nan Episos irelaud 5, iretikitik 11. Nan Episos irelaud 5, iretikitik 18, e mahsanih, kumwail dehr kin sakaula douluhl wain, pwe e pahn kaweid kumwail, a kumwail en direkihla Ngehn Sarawi. So Pwuhk Sarawi kadehdehiong komwi oh ngehi kitail en mweidehng Ngehn Sarawi en audaud atail mour. Pwe kitail en kak wia souleng me pweida, me kohkohwei mwo, kitail anahne mweidehng Ngehn Sarawi en kaweid atail mour. Mweidehng Ngehn Koht me en kaweid atail mour. Ni ansou me kitail en mweidehng Ngehn Koht en kaweid atail mour, sohte lipilda me kitail pahn sohpai, Ngehn Koht pahn kasalehiong komwi oh ngehi me kitail pahn wia. Ma kitail pahn pein wia doadoahngki pein atail kak, pein atail wehwe, ni ansou me kitail pahn pwupwidi. Ma kitail pahn mweidehng Ngehn Koht en kaweid atail mour, ansou me kitail pahn sohpai mehkot ieu, Ngehn Koht pahn ndahng komwi oh ngehi me kitail anahne daulih pwehki soahng wet, kandehn kupwuren. Ih kesempwal en kitail en mweidehng Ngehn Koht en kaweid atail mour. Kalimau, e koasoia, ese duwe powehdi dihp oh kasongosong. Kitail en wia souleng men keirda me pweida, kitail anahne ese powehdi dihp, ese powehdi kasongosong. So kitail rong nan pil ehu kasukuhlo, koasokoasoiaiong kitail me dihp de kasongosong, kandehn dihp. Ni ansou me e wiahla dihp, ansou me kitail pilada mweidehng kasongosong en pweida nan atail mour. Ih ansou e wiahla dihp. Ma kita pahn tehk nan Genesis. Nan Genesis, ih ansou me kasongosong wiahla dihp. Sehdan kohdo kasongosong. E kohdo kasongosong Ihp. So, e koasoiaiong mehlel pwoat me e wia kasongosong Ihp. Ahpw ni ansou me e pweida, de ni ansou me e wiahla dihp, ni ansou me ira pilada ira en ale. Ni ansou me ira pilada ira en kang, ni ansou me e wiahla dihp. So, ma ira doadoahngki te aio oh ndaiong me se sohte pahn wia, pwehki Kauno mahsaniher me se sohte pahn ale, uhdahn e sohte pahn ndaiong ira dihp. E pahn wia kasongosong. Eri e kesempwal mehlel ong emenemen kitail mehlel, soutikin wet. Pein Sises pein kasalehiong komwi oh ngehi mwomwen ata pahn kak powehdi kasongosong de powehdi. Pwuhk Sarawi kadehdehng kitail nan Rom, irelaud duwau, iretikitik ehu, oh nan Keieun Korint, irelaud 10, iretikitik 13, oh nan Madiu, irelaud pahieu, iretikitik siluh kohdi. Eri Sises kasalehiong komwi oh ngehi, mwomwen ata pahn powehdi dihp oh kasongosong. Nan Madiu, irelaud pahieu, iretikitik siluh kohdi, ni ansou me Sises wia kaisihsol. Ni ansou me Sises wia kaisihsol, Pwuhk Sarawi kadehde me Sehdan kasongosong. So Sehdan koasoiaiong Sises, e nda ma sapwellimen Koht komwi, a komwi en kapikala kei kan pwehn wiahla wa. A iet me Sises sapengki Sehdan, e mahsanih, e ntingdier nan Pwuhk Sarawi me kandehn pilawahte me aramas kak mour, ahpw mahsen koaros me pwilsang ni dewesen Koht. So Sises kasalehiong komwi oh ngehi me mahsen en Kauno me kitail pahn kak pelian. Hallelujah, Sises. Eri e kesempwal mehlel ong emenemen kitail mehlel. Soutikin rahn wet, me Sises kasalehiong komwi oh ngehi, mwomwen ata pahn kak powehdi dihp oh kasongosong. Me mahsen en Koht me kita kak doadoahngki. Sises Koht, ahpw e kasalehiong komwi oh ngehi me e doadoahngki sapwellimen Koht mahsen ong Sehdan. Eri komwi oh ngehi, pwe kita en kak pelianki Sehdan, kita anahne doadoahngki mahsen en Kauno. Kauno e koasoia, peik ong kupwuren Koht. So kita en peikiong, kita en peikiong kupwuren Kauno. Oh, glory, Sises. Pelian dengan imwintihong mwaren Sises. Glory. So Kauno e koasoia kita en peikiong kupwuren Koht. Pwe kita en souleng men pweida, kita anahne peikiong kupwuren Kauno. Ata mouren souleng en kak en keir, kita anahne peikiong. Kita anahne peikiong Kauno de kupwuren Kauno. Nan Keieun Sohn, irelaud 3, iretikitik 22. Nan Keieun Sohn, nan Keieun Sohn irelaud 3, iretikitik 22 mahsanih, kitail kin ale reh mehkot me kitail kin peki, pwehki atail peikiong sapwellime kosonned akan oh pil wia soang kan me kin ketin kupwurki. Eri e kesempwal ong emenemen kitail pwehki ni ansou me kitail kin peikiong kupwuren Kaun, ah e kin kihda soang kan me kitail peki. Kitail sohte kak pekipeki reh Kauno mehkot me kitail sohte peikiong kupwuren Kaun. Eri e kesempwal ong emenemen kitail mehlel ni soutikin rahn, kitail en peikiong kupwuren Kauno, e kin mie kaperen kitail en sohte peikiong kupwuren Kaun. So Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan Keieun Samuel, nan Keieun Samuel irelaud 15, iretikitik 1 kohdi. Ni ansou me Kauno mahsanihong Saul, Samuel en keiehdi Samuel, nanmwarki Saul pwehn wia nanmwarki. Pwuhk Sarawi kadehdehki me mahsanihong pahn kohla mahnehng mehn Amalek kan oh kamwomwala soahng koaruhsie. Ahpw Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me ni ansou me re kohla, re sohte peikiong dahme Kauno mahsanih. Eri e kesempwal en kitail pilada peikiong, pwehki Pwuhk Sarawi kadehdehki me Kauno e koluhkihla e pilada Saul pwehn wia nanmwarki. Keisuh e koasoia, mour teng ong dahme kupwuren Koht ong komwi de ong ahmw mour. Kitail kak kilang nan Kolose 3, nan Kolose 3, iretikitik 15, oh nan Kaudiahl irelaud 15, iretikitik 2, oh Kalesia irelaud 5, iretikitik 1. E mahsanih nan Kalesia, nan Kalesia irelaud 5. Nan Kaudiahl 12, iretikitik 2, oh nan Kalesia 5, 1, e mahsanih, kitail maiaudahr, Krais ketin maiauih kitail. Eri kumwail tengetaeng nan amwail saledek oh dehr pwurehng wiahla lidu. Amen. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me ni ansou me kitail mweidehng Krais en kaunda atail mour, kitail wialahr aramas ekei me saledek. Oh e doula mahsanih kitail en tengetaeng, kitail en tengetaeng atail piladahr kitail en Krais. Ahpw kitail dehr mih leu pwurala wiahla lidu. Oh kaudiahl e koasoia me mourki mour me poahsoankihda Koht. Kitail en momourki mour me poahsoankihda kadehde Koht. Atail mour kitail en wia kadehde Kauno. Wasa koaros me kitail mie, pwe kitail en wia souleng men me pweida me keirda anahne kadehde Kauno. Wasa koaros me kitail mihmi, sohte pilipil. Kitail anahne kadehde Kauno pwe atail mour en souleng en kak pweida. Kitail en kak wia souleng men me pweida, anahne kadehde Kauno. So Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, Wiewia, nan Wiewia irelaud 1, iretikitik 8, oh nan Wiewia 4, irelaud 4, iretikitik 22, 20. E mahsanih, sohte kak tokedihsang koasokoasoia me pein kiht kilangehr oh rongehr. Pein Sohn oh Piter me koasoia me ira sohte kak tokedihsang koasokoasoia dahme pein ira kilangehr oh rong. Ni ansou me ira wia manaman, Pwuhk Sarawi kadehdehki me irail lapalap en ansowo re soangen uhdihsang ira en dehr koasoia, koasoia aramas dahme Koht wiewia, de koasoiaiong aramas dahme Krais wia. Ahpw pein ira koasoia me ira sohte kak uhdihsang, sohte koasoia dahme pein ira kilangehr oh rongehr. Iawen komwi oh So pwe kitail wia souleng men keirda pweida. Kitail kak wia souleng men keirda oh pweida, oh pweida, kitail anahne, kitail anahne pousehla aramas mahsen Koht. Kadkadehdehng aramas dahme Kauno wiahiong atail mour. Oh duwau, e koasoia, kitail sukusukuhlki mahsen en Kauno. Kitail sukusukuhlki mahsen en Kauno. Nan Melkah, kitail kak kilang nan Melkah, irelaud 119 iretikitik 105, oh nan Sosua irelaud 1 iretikitik 8 lel 9. I pahn wadek kitail nan Melkah 119 iretikitik 105, e mahsanih: Sapwellimomwi mahsen iei serepen mehn kaweid en elei kan oh kamarainpen elei kan. So Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me mahsen en Kauno me pahn kaweid kitail, mahsen en Kauno me pahn seri kitail nan atail wia papah ih. Eri e kesempwal mehlel ong emenemen kitail, kitail en sukuhlki mahsen en Kauno, pwehki ih mahsen en Kauno kaskasalehiong ih oh ngehi dahme pahn wia. Pwe kitail en kak wia souleng men pweida, kitail anahne sukuhlki mahsen en Kauno. Ni ansou me kitail kaskasukuhl mahsen en Kauno, kitail esehla mahsen en Kauno, a kitail pahn kak esehda mwomwen atail pahn kohkohwei nan atail wia papah. Oh kasiala, e koasoia, momourki pwoson sang ni mahsen en Koht, ahpw kaidehn atail pein pepehm. So kitail en mourki, pwe kitail en wia souleng me keirda me pweida, kitail anahne momourki pwoson. Kitail anahne mourki pwoson. Pwe kitail en wia souleng men me pweida, keirda, kitail anahne mourki pwoson. Ahpw kaidehn pepehm de pein dahme kitail wehwehki. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, Kolose 2:6, oh nan Keriau Korint 5:7. Eri I pahn wadekehng kitail nan Kolose, nan Kolose 2, iretikitik 6, e mahsanih: Nin duwen omw wiahkilahr Krais Sises amwail Kaun, kumwail en weweidki ih nin amwail miniminiong ih. Eri e kesempwal mehlel ong emenemen kitail mehlel ni soutik en rahnwet. Pwe kitail en wia souleng men pweida de keirda, atail mour en souleng kak en keirda, kitail anahne momourki pwoson. So pwe kitail en momourki pwoson, Krais iei ih me pwoson. Eri kitail, Pwuhk Sarawi kadkadehiong kitail me kitail en weweidki, weweidki, ma kitail mweidehng Krais en kaunda atail mour. A pil ehu kitail en kihong me Krais ih Koht me kin powehdi. Eri ma e ketiket ier kitail, kitail pahn kak soahng koaros. Amen. Eri e kesempwal mehlel ong emenemen kitail mehlel ni soutik en rahnwet. Pil ehu kitail oaralap, e koasoia, audepen mour souleng pweida. So pwe I en wia souleng me pweida, I anahne momourki pwoson, ahpw kaidehn pein dahme I wehwehki. So pwoson mehkot ieu me kitail sohte kak mesatak, ahpw kitail kamehlele. A marain en warata mehkot ieu me kitail kilang, a kitail kamehlele. So pwoson kitail kak koasoia me kitail ese me mie atail mwahl, ahpw kitail sohte, ahpw kitail kamehlele, pwoson kamehlele me mie atail mwahl, ahpw kitail sohte kak mesatak. Pil karasepe, kitail ese, kitail pwoson kamehlele me mie Koht emen me kitail kin wia kaudokiong, ahpw kitail saik kilang pwoaren mesatak. De mesatak saik kilang. Eri ih soangen pwoson me Kaun Koht kupwurki komwi ngehi kitail en iang momourki. Pwoson ieu me uhdahn teng, me kitail uhdahn poahsoanda sang nan ong ieu. Eri e kesempwal mehlel ong emenemen kitail mehlel ni soutik en rahnwet. Ih kupwuren Kaun ong atail mour. Ni ansou me kitail mweidehng ih en kilang nan atail mour, a ih kupwure ong atail mour, kitail en wia souleng men me pweida, me keirda, me kehlail, me kohkohwei. Eri, pil ehu kapwurehiong soahng 10 me kesempwal lel ong komwi oh ngehi, pwe atail mour souleng en kak kohkohwei mwo de keirda. Pil ehu kapwurehiong keieu, kitail anahne mwahngih atail komour. Keriau, kitail anahne poadidiong atail ansou meleilei, de atail ansou Kauno oh ansoun kapakap. Kesiluh, e koasoia kitail en poadidi sarawi. Kapahieu, e koasoia kitail en mourki mour me audaudkihda Ngehn Sarawi. Oh kelimau, e koasoia kitail en ese duwen powehdi dihp oh kasongosong. Kaweneu, e koasoia peikiong kupwuren Koht. Oh keisuh, e koasoia kitail en momourki ong dahme kupwuren Koht ong atail mour. Kawaluh, kitail en momourki mour me poahsoankihda kadehde Koht. Oh kaduwau, e koasoia kitail en sukuhl koasoanen Kauno. Kalahsala, e koasoia kitail en momourki pwoson, ahpw kante pein atail pepehm. Eri soahng pwukat, e kesempwal me ong komwi oh ngehi pwehki e pahn sewese atail mour pwe kitail en kak en kehlail, atail mour en souleng en kak keirda, oh atail mour en souleng en kak inenen kohkohwei. De kohkohwei, ni ansou me kitail pahn kin luwetala, kitail kin pil ehu tepda oh pil ehu kohkohwei. Amen. Eri kalahngan, ih mahsen en Kauno me I men wadohng kitail, me kesempwal mehlel ong atail pil ehu kapwurehiong, ih kupwuren Kauno ong atail mour, kitail en wia souleng men me keirda, pweida. Ih me e koasoia me irail seri re kin anahne pilendi pwe ren kak en keirda. Ren kak en keirda oh mourla. Pil duwehte komwi oh ngehi. Ni ansou me kitail mweidohng Krais en kaunda atail mour, Kauno, komwi oh ngehi kitail en kekeirda, ahpw e sohte me komwi oh ngehi kitail duduwehte. Kitail en mweidohngete Krais atail mour, eri mwahu wet. Ahpw soh, en komwi oh ngehi kitail mweidohng Krais atail mour oh kohkohwei. Kalahngan oh kak Koht en kapaiada sapwellime mahsen, kapsedi nan ehuehu mohngiong, me sohte kin rahnwet, oh I pahn pil ehu kapwurehiong MC. Kapingkihong komwi sapwellimomwi mahsen, me kapwilipwilong kiht pwongpwong wet. E sansal, oh Lord, e sansal nan ngenet, se alehdi oaralap akan koaros. Oh I kalahnganki sapwellimomwi mahsen, men tingdi nan sapwellimomwi mahsen, men wia aht mour, men kapwungki kiht, men kaunopada aht mour, men kasalehiong kiht soahng kan me se sohte wehwehki, men audeikitada, men kaunsekihkitala, oh Lord, men kapwurehiong kiht sen momourki mour me komw ketin pwoula pwe sen ahneki. I kapakapki komwi en ketin kupwure oh kapaiada tohn Bible study koaros. Kalahngankihong komwi Lord, ahn Brother Larson ah mour, ah pwoudo, Lord, oh peneinei me pil patohng irail rahnwet, oh God, nin duwen ah pil mwekidla, kousoanla, mwo sapwellimomwi pehker pohn ara mour Portland, oh God, komw ketin kupwure oh kapaiada ara ministry, doadoahngkin ara powerful, oh Lord, nin duwen kalinganpen mwaromwi. Kalahngankihong komwi tohn Bible study nan Zoom, oh irail akan me patohng kiht pohn Facebook. I peki rehmwi Ngehn Sarawi, create, oh Lord, hunger and thirst for righteousness nan aht mour pwe sen men kasukuhlki, kasukuhl sang rehmwi, oh Lord. Sapwellimomwi mahsen, sang nan sapwellimomwi mahsen, men audeikitada pwe sen kak onopada, sen kak koasoi komwi, sen kak wia kupwuromwi. Nan erein ansou, ia uwen reirei de mwotomwot, komw ketin kolahng emenemen kiht, ahpw sen kak mourki mour me komw ketin koasoanehiong kiht. Ni mwaromwi kalahngan Kaun Sises, me wia aht Kaun, aht Sounkomour. Amen.